ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱥᱳ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱷᱟᱢᱵᱱᱮᱞ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ OS, ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ OS ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱳ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ, ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ, ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱥᱚᱵᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱨᱚᱪᱚᱞᱤᱛ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱰᱤᱵᱷᱟᱭᱤᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱴᱨᱤ ᱵᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱚ ᱤᱭᱩᱡᱟ, ᱭᱟ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ iOS, ᱟᱭᱯᱷᱳᱱ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱡᱟᱫᱟ ᱯᱨᱚᱪᱚᱞᱤᱛ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱥᱚᱥᱛᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱥᱛᱟ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱮᱥᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱥᱚᱯᱷᱴ ᱣᱤᱱᱰᱳ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱢᱯᱤᱭᱩᱴᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱥᱚᱯᱷᱴ ᱣᱤᱱᱰᱳ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱮᱥᱤᱠᱟᱞᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ OS ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱮᱦᱞᱮ ᱠᱞᱤᱭᱟᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱠᱤ ᱡᱮᱥᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ Android operating system, Microsoft Window operating system, ᱭᱟ ᱛᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱞᱤᱱᱟᱠᱥ, ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱥᱤᱢᱵᱤᱭᱟᱱ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱵᱞᱮᱠᱵᱮᱨᱤ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱮᱠ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱭ᱾ ᱡᱮᱥᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱟᱭᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ iOS, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱟᱭᱯᱷᱳᱱ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱵᱮᱥᱤᱠᱟᱞᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱡᱤᱱᱤᱥ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ ᱥᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱭ ᱥᱮ, ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱵᱮᱥᱤᱠᱟᱞᱤ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱮᱥᱮ ᱣᱤᱱᱰᱳ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱵᱤᱱᱟᱹᱧ ᱣᱤᱱᱰᱳ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱥᱚᱯᱷᱴ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱡᱟᱫᱟ ᱯᱨᱚᱪᱚᱞᱤᱛ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱚᱯᱩᱞᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱳ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱤ ᱡᱮᱥᱮ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱮᱯ ᱥᱴᱳᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱯᱞᱮ ᱥᱴᱳᱨ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱚᱱᱞᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱮᱯ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱥᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱥᱚᱯᱷᱴ ᱣᱤᱱᱰᱳ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱥᱚᱯᱷᱴ ᱥᱴᱳᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱥᱚᱯᱷᱴ ᱣᱤᱱᱰᱳ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱱᱟ ᱮᱯ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱚᱱᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱛᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱥᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ iOS, ᱟᱭᱯᱷᱳᱱ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱮᱯᱮᱞ ᱮᱯ ᱥᱴᱳᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱥᱴᱳᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱮᱯ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱭ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱡᱮᱥᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ, ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱵᱤᱱ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭᱟ, ᱛᱚ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱨᱟᱯᱷᱤᱠᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱭ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮᱵᱤᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱨᱟᱯᱷᱤᱠᱥ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱥᱮ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱥᱚᱯᱷᱴ ᱣᱤᱱᱰᱳ ᱨᱮᱵᱤᱱ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭᱟ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱮᱯ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱨᱟᱯᱷᱤᱠᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱤ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱥᱚᱯᱷᱴ ᱣᱤᱱᱰᱳ ᱨᱮ ᱥᱠᱨᱤᱱ ᱥᱮᱬᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱨᱟᱯᱷᱤᱠᱥ ᱚᱱᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱮᱯᱮᱞ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱯᱮᱞ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱯᱮᱞ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱨᱟᱯᱷᱤᱠᱥ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱨᱟᱯᱷᱤᱠᱥ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ OS ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨ OS ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱷᱚᱡ IIT ᱢᱟᱫᱽᱨᱟᱥ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮᱱᱰ ᱠᱮ ᱚᱯᱟᱨᱮᱥᱚᱱᱥ ᱞᱤᱢᱤᱴᱮᱰ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱚᱡ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱠᱤᱭᱩᱨᱤᱴᱤ ᱛᱟᱜᱽᱲᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱭᱵᱟᱨ ᱮᱴᱮᱠ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱨᱚᱴᱮᱠᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱞᱤ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱵᱤᱱ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟ, ᱭᱟ ᱛᱚ ᱨᱤᱭᱮᱞᱢᱤ ᱭᱟ ᱛᱚ ᱨᱮᱰᱢᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱵᱤᱱ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱮᱯ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱧᱟᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱤ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱤ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱥᱮ ᱢᱟᱱ ᱞᱚ ᱨᱤᱭᱮᱞᱢᱤ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱵᱤᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱨᱤᱭᱮᱞᱢᱤ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱵᱤᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ ᱥᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱧᱮᱞᱟᱵᱤᱱ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱯᱞᱮ ᱥᱴᱳᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱢᱮᱯᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵᱽ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱮᱴᱯᱷᱞᱤᱠᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱮᱯ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱥᱮ, ᱩᱱᱤ ᱯᱨᱚᱯᱷᱤᱴ ᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱩᱱᱟᱯᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱮᱯ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚᱨᱟᱭ ᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱫᱚ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱯᱞᱮ ᱥᱴᱳᱨ ᱦᱚᱸ ᱜᱩᱜᱚᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱢᱟ ᱛᱚ ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ ᱜᱩᱜᱚᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱯᱞᱮ ᱥᱴᱳᱨ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱢᱮᱠᱥᱤᱢᱟᱢ ᱯᱨᱚᱯᱷᱤᱴ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ OS ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱥᱛᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱥᱛᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱰᱤᱵᱷᱟᱭᱤᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱚᱥᱛᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱟᱢ ᱱᱟᱜᱚᱨᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱜᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱟᱭᱵᱟᱨ ᱟᱴᱮᱠ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱨᱚᱴᱮᱠᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ OS ᱥᱤᱥᱴᱮᱢᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱵᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱭᱵᱟᱨ ᱟᱴᱮᱠ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮ? 2021 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱮᱴᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱱᱯᱷᱚᱨᱢᱮᱥᱚᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ, 14 ᱞᱟᱠᱷ ᱥᱟᱭᱵᱟᱨ ᱟᱴᱮᱠ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱮᱠᱤᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ, 14 ᱞᱟᱠᱷ ᱟᱴᱮᱠ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱩᱯᱚᱨ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱤᱠᱩᱨᱤᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱭᱵᱟᱨ ᱟᱴᱮᱠ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱨ 21% ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱮᱴᱟ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ 21% ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭᱵᱟᱨ ᱟᱴᱮᱠ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱮ ᱛᱮ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞᱮᱫᱼᱟᱭ ᱟᱡᱟᱜ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱮ ᱛᱮ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞᱮᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ, ᱟᱡ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱠᱮ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱡ ᱯᱨᱤ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱯ, ᱡᱮᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱟᱞᱛᱩ ᱮᱯ, ᱚᱱᱟ ᱟᱡ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚᱦᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱴᱳᱨᱮᱡᱽ ᱰᱤᱵᱷᱟᱭᱤᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱡᱮᱥᱮ 64 GB ᱨᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱨᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, 4 GB ᱨᱮᱢ, ᱢᱟᱱ ᱞᱚ 4 GB ᱨᱮᱢ ᱟᱨ 64 GB ᱨᱚᱢ᱾ ᱨᱚᱢ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱴᱳᱨᱮᱡᱽ ᱰᱤᱵᱷᱟᱭᱤᱥ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱮᱯ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱥᱴᱳᱨᱮᱡᱽ ᱰᱤᱵᱷᱟᱭᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱚᱢᱟᱭ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱷᱚᱡ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ 64 GB ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱳᱨᱮᱡᱽ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ? ᱟᱡ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱯᱨᱤ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱮᱯ᱾ ᱛᱚ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱷᱚᱡ ᱵᱷᱟᱨ OS ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱥᱟᱶ ᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱰᱤᱵᱷᱟᱭᱤᱥ ᱛᱟᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱮ ᱛᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱞᱤᱥᱤ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱢᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱚᱞᱤᱥᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱨᱟᱭᱵᱷᱮᱴ ᱯᱚᱞᱤᱥᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱞᱤᱥᱤ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱢᱟᱭ᱾ ᱛᱷᱟᱨᱰ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱮᱯᱞᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱟᱞᱚᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱯᱞᱮ ᱥᱴᱳᱨ ᱨᱮ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱧᱡᱩᱨᱤ ᱵᱟᱭ ᱢᱚᱧᱡᱩᱨᱤᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱤ ᱟᱡᱟᱜ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟᱨᱮ, ᱛᱷᱟᱨᱰ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱮᱯᱞᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱯᱚᱞᱤᱥᱤ ᱵᱟᱭ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ CCI ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱷᱚᱡ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱚᱢᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱠᱚᱢᱤᱥᱚᱱ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱷᱚᱡ 1337 ᱠᱟᱨᱳᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱷᱟᱭᱤᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱛᱚ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱢᱟᱛᱚ ᱵᱟᱭ ᱢᱚᱧᱡᱩᱨᱤᱭᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱨ OS ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱮ ᱚᱰᱚᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ, ᱭᱟ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞᱟᱢ ᱵᱷᱟᱨ OS, ᱚᱱᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱮᱯ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱞᱛᱩ ᱯᱷᱟᱞᱛᱩ ᱮᱯ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱯᱞᱮ ᱥᱴᱳᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱯᱞᱮ ᱥᱴᱳᱨ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱯ ᱥᱴᱳᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱹᱨᱩᱨᱟᱛ ᱮᱯ ᱵᱤᱱ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱯᱟᱥ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱷᱟᱨᱰ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱮᱯ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱮᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱯ ᱥᱴᱳᱨ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱯ ᱥᱴᱳᱨ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱮᱯ ᱰᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱮᱥᱮ ᱠᱤ ᱢᱟᱱ ᱞᱚ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱯᱮ, ᱢᱟᱱ ᱞᱚ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱯᱮ ᱭᱟ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱮᱯ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱷᱮᱨᱤᱯᱷᱟᱭ ᱟᱭ, ᱥᱤᱠᱩᱨᱤᱴᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱠᱤᱭᱳᱨ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱮᱨᱤᱯᱷᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱚᱱᱟ ᱮᱯ ᱥᱴᱳᱨ ᱨᱮ ᱰᱟᱞᱟᱣᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱢ ᱢᱟᱛᱚ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱟᱢ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱡᱮᱥᱮᱢ ᱚᱱᱟ ᱮᱯ ᱮᱢ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞᱟ, ᱟᱢ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱟᱢ ᱥᱤᱠᱤᱭᱳᱨ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱮ ᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ ᱵᱷᱟᱨ OS ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱟᱯᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ ᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱣᱟᱞᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ OS ᱠᱷᱚᱡ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱮᱯ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ BOSS ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱥᱚᱞᱭᱩᱥᱚᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜ ᱟᱭ Centre for Development Advanced Computing᱾ ᱩᱱᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱷᱚᱡ ᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥᱯᱷᱩᱞ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ 2007 ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥᱯᱷᱩᱞ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱷᱟᱨ OS ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱯᱨᱚᱪᱚᱞᱤᱛ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱚᱯᱩᱞᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ UPI ᱯᱮᱢᱮᱱᱴ ᱴᱨᱟᱱᱡᱮᱠᱥᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱚᱯᱩᱞᱟᱨ ᱮᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱨᱮ, ᱩᱢᱤᱫᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱟᱨ OS ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱵᱷᱟᱨ OS ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱪᱚᱞᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱜᱮᱨᱮᱱᱴᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱨ OS ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥᱯᱷᱩᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱟᱞ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱷᱳᱴᱟ ᱢᱳᱴᱟ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱠᱩᱨᱤᱴᱤ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ, ᱡᱮᱥᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱥᱮᱞᱤᱵᱨᱤᱴᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱭᱟ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱨᱢᱤ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞᱮᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱟᱨ OS ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱠᱞᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱥ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱪᱷᱳᱴᱟ ᱢᱳᱴᱟ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱠᱤᱭᱳᱨ ᱣᱟᱞᱟ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱤᱥᱛᱮᱢᱟᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱢᱤᱫᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱚᱯᱩᱞᱟᱨᱚᱜ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱩ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱯᱟᱨᱮᱴᱤᱝ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱤ ᱥᱤᱠᱩᱨᱤᱴᱤ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱡᱟᱹᱨᱩᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱨᱮ ᱥᱤᱠᱩᱨᱤᱴᱤ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱡᱟᱹᱨᱩᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱤᱭᱩ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱮᱠ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ᱾